เรื่องบ่เป็นตาเป็นเรื่อง ก็เฮ็ดให้เป็นเรื่องได้ เรื่องใดนั้น ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทศรีเกษ Channel สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ เรื่องไม่เป็นเรื่อง เรื่องบ่เป็นเรื่อง ก็เฮ็ดให้เป็นเรื่องจนได้ เรื่องหยังครับ เรื่องป้ายหน้าบ้านหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มื้อวานพี่น้องมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ก็คือสิได้เห็น กันไปแล้วเนาะครับเนาะ พ่อเอกได้ออกมาโพสต์เสร็จเรียบร้อยสวยงาม ตามหลักฮวงจุ้ย ขอบเป็นลายดอกลำดวน ดอกไม้ประจำจังหวัด ถ้าใครที่มีความรู้เรื่องป้าย จะทราบดี ป้ายเป็นหินแผ่น เต็ม ไม่มีรอยต่อ เหตุการณ์เหล่านี้ครับ เรื่องราวของช่องดังเพิ่นได้เอาไปลง มื้อวานเว้าข่าวเกี่ยวกับป้ายหน้าบ้านหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนั่นละ ช่องนั้นก็คือช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสนั่นละ มีแฟนคลับ FC ครับ ส่วนหนึ่งเพิ่นได้เข้าไปแสดงความคิดเห็น ป้ายเป็นสีดำ มันบ่เป็นฮวงจุ้ย เอ้ย มันบ่สวย มันบ่งาม มันบ่เป็นมงคล เพิ่นว่า พ่อเอก ผู้ที่เพิ่นมีความรู้เนาะ ดังที่พ่อเอกเว้ามาละ ผู้ที่มีความรู้สิทราบดี ว่าเป็นป้ายที่ ดี มีคุณภาพ ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย มีผู้หนึ่งครับ เพิ่นได้ศึกษาเรื่องศาสตร์ของฮวงจุ้ย ศึกษาเรื่องศาสตร์ของป้ายเหล่านี้ละ เพิ่นได้ออกมาอธิบายแบบนี้ครับ ตามหลักฮวงจุ้ย จะเป็นสีมงคลครับ สีทอง สื่อถึงความมั่งคั่ง ความร่ำรวย และความสำเร็จ ดูแลรักษาง่าย พื้นสีดำ ทำให้ป้ายดูใหม่ และสวยงามอยู่เสมอนะครับ ส่วนคนที่เพิ่นว่าป้ายคือต้องใส่สีดำ เคยเห็นป้ายหม่องใดเป็นสีเขียวสีขาวหลายเด้อครับ ป้ายโรงเรียนก็เป็นสีดำ เพิ่นก็แต่งเติมเข้ามาเป็นสีทอง สีดำเป็นสีของคนมีอำนาจ ตามหลักศาสตร์ พี่น้องหลายผู้หลายคนก็คงสิฮู้สิทราบ สีดำส่วนมากครับ เฮาสิได้เห็นผู้มีอำนาจเพิ่นใช้ สีขาวเป็นสีบริสุทธิ์ สะอาดบริสุทธิ์ สีดำประกอบกับสีทองครับ มีทั้งอำนาจ มีทั้งความมั่งคั่ง ถือว่าถูกต้องตามหลักศาสตร์ของฮวงจุ้ย ลายขอบเป็นลายดอกไม้ เป็นลายดอกลำดวน ดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ ผู้ที่ออกบอกว่ามันบ่เป็นฮวงจุ้ย มันบ่เป็นมงคลจั่งใด ก็บ่ทราบความคิดของเพิ่นเนาะ เพราะว่ามันความคิดของไผของมัน ผู้ที่ว่าสีดำเบิ่งบ่ดีบ่งาม ก็อย่าใส่ แม่นบ่ล่ะครับ ก็บ่ต้องใส่ก็ได้ คันว่าโตเจ้าของอะ ว่าสีดำบ่เป็นมงคอกมงคล ดังนั้นครับ มันก็แล้วแต่ความคิดของไผของมันเนาะ เพราะว่าหยังครับ ทั้งพ่อเอก ทั้งแม่น้อย ทั้งพ่อช่างนี่เพิ่นได้ปรึกษากันอย่างดี รูปแบบต่างๆ เรื่องป้ายนี่ พ่อเอกแม่น้อย บ่ได้เฮ็ดด้วยพลการเด้ครับ อย่างน้อยครับ มีหลวงลุงบุญหนุน ศรีสะเกษสร้างบ้าน นี่เพิ่นก็สร้างบ้านแปงเมืองมาหลายบ้านหลายช่อง เฮ็ดป้ายหลายบ้านหลายหม่องแล้ว เพิ่นก็ศึกษามาเป็นอย่างดี ก็ยังว่าเรื่องบ่เป็นเรื่อง ก็เฮ็ดให้มันเป็นเรื่อง ก็ยังว่า มันก็ขึ้นอยู่กับความคิดของคนเฮานี่ล่ะ จะคิดในแง่ดี หรือในแง่บ่ดี ก็อย่าไปคิดหยังหลายครับ ติดมาแล้ว มันก็คือป้าย สิมีความสุขหรือความทุกข์ความยาก ก็ขึ้นอยู่การปฏิบัติตนปฏิบัติโตของเฮานี่ล่ะ อย่างหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่สั่งสมคุณงามความดีนี่ ครอบครัวหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ เฮ็ดแต่ในสิ่งที่ดีๆ เฮ็ดในสิ่งที่งามๆ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็ฮักก็หอม ถ้าลองติดป้ายอย่างดี ราคาอย่างดี ว่าเป็นมงคลจั่งซั้นจั่งซี้ ผู้เจ้าของบ้านเฮ็ดโตบ่ดิบบ่ดี มันจะเป็นมงคลบ่ครับ นั่นมันขึ้นอยู่กับการกระทำของคน ขึ้นกับความคิดของคน บ่ต้องไปยึดอิหยังมันมากมายครับ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว คิดเอาแค่นี้ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมาฮอดซุมื้อนี้ เพราะเฮ็ดหยัง เฮ็ดคุณงามความดี สร้างคุณงามความดีครับ ป้ายบ่งบอกหยังครับ ป้ายบ่งบอกว่านี่คือบ้านหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง คิดเอาแค่นั้น บ่ต้องไปคิดหยังหลาย บ่ต้องไปคิดว่า โอ้ โตนี่สีนี่เป็นมงคลบ่เป็นมงคล กะซั้นโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเฮ็ดป้ายขึ้นมาน่ะ สถานที่ราชการเฮ็ดป้ายขึ้นมา ส่วนมากเลย จะเป็นสีดำครับ พื้นสีดำเงา คันสิไปคิดว่ามันบ่เป็นมงคล หลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนก็บ่เป็นมงคลเท่านั้นล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความคิด ขึ้นอยู่กับการกระทำของคนเฮา เรื่องป้าย เฮ็ดให้ใหญ่อลังการ เห็นบ่ครับ พอไผเห็นขี่รถผ่านมา โดดเด่นเห็นประจักษ์ตา นี่บ้านหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง บ้านเลขที่นี่ละ คิดเอาส่ำนั้นครับ มื้อแลงอย่าลืมอย่าพลาดครับ ไปเพิ่มความสุขนำกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง พบพ้อกันอยู่ที่ตลาดเพิ่มสุข อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็อย่าลืมไปกันหลายๆ เด้อครับเด้อ กลุ่มปิดก็มีครับ เริ่มแล้วครับ มื้อนี้ 1 ถึง 6 1 ถึง 6 555 1 มื้อ 100 3 มื้อ 278 ถ้าจำบ่ผิดนะครับ ตามที่บอสโจเพิ่น เสี่ยนนท์เพิ่นได้ประกาศ เพิ่นได้เว้าไว้เนาะ อย่าไปคิดหยังหลายครับ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน คลิปนี้ฝากต้อนเรื่องราวเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม